Shalom. Tarima kahi pe dangu lei Mauri, nama woda kaloga ita paraga balika latna yayi ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Oli dadi buha, mai de kata habaya. Mauri, na tubali gama ka, awa karadaku taha gamu, mahabaya karaingu, kamu waki gama ati mapadenu, dangu ka aingu rijungu ma, ba makai ya na pulumu latna yayi. Tulu ki ma nyema, o Mauri ma. Amin. Oli dadi buha, na pulu line Mauri walung ta Injil Markuhu, ta kawodu 11, ta dalaru 12 lapangu ta dalaru 14, na tuna ta dalaru 20 lapangu ta dalaru 24. Taka na parenungkan da latna yayi iya ya ta dalaru 14 na nama wina. Wina ya Mauri Yehu ta pungi kapulutu nauna. Abi ai walung ka hatau-hatau nama hipu dangu dina anya na wua yayi langka pa lupang. Da lakeda pahakola da rangu yalaka gane na papanewe ne Mauri. Oli dadi buha, na parenungkan da duta latna yayi walung ta buku Wasiat. Na judulna Mauri Yehu ba ainya ta pungi kapulutu. Oli dadi buha, na pungi kapulutu nama bewa na kahangana, nama bukutu na rauna. Pinya papamau dea dama wurungu yaka da taurara. Takaliu e yalangka duna nama tubu da pungi malihi. Na pungi malihi na bukutu yalaka na rauna. Taka na wuana malihi dapa amaca. Na wua kapulutu duna iha dapa ayuada. Enya napa rahi waina ya waigana na pungi kapulutu. Langka na urangu, langka na maratana, ai pangalang wuana. Ta latna nau lang talanga karebang nekai Mauri Yehu. Ya ka lakeda pahakolana. Ami jaka ta lihi pungi kapulutu, ba dangadu ya na wua ai nau. Taka jedika da ai mangu wua ai kapulutu na pakolida. Dina kabara ya Mauri Yehu ta pungi kapulutu waigana. Wine ya, da emang ka hatau-hatau nama helu agi ya na wua aimu langka pa lupang. Tau kana kaya waigana. Ba na kabara ya ana bani pataka waineka mulaka ba na karebangu. Yaka kaduna, Mauri Yehu dekine ne ya ngerana nama dadi nau. Ba na patakanya ka na wai ngera moruku ka na paati wainya. Dangu ba na patakanya na moruku nama padenu wina. Na pabani waine Mauri Yehu ya waigana bani buhanaha da tau na paati waine Mauri Yehu. Taka ba ta ita keka da imangka tada hariana, na tada haduka atina mulaka na jala yaka na doku nama aingu ka wina kingu. Taka da na hadar yomangka. Taka yaka kaduna aingu pangalang na kaloga ba na woda ka ta bali lei Mauri. Ba da itaka na tada ta pungi kapulutu, oli mati neka na pungi ai waigana, di wina ngu Petrus lei Mauri Yehu. Na padenong takaki. Na padenong takaki ba ita ka tada waingu mata na madadi laduna iyai. Manganau Mauri Yehu ina pekati ba gera ke kaduna na mahabayang. Ba na palatanya tangaragu waingu wini atimu. Mu kolinya na pawukum ba mu habayangu waingu karadaku atimu, dangu ba mu harakanya lei Mauri Allah, ka iyaya na pawuku nei Mauri. Mera tau yalang ka duta latna yayi. Ba ta dadi tau harani, ba ta pakalua, ba ta haganya na madadi, na harui moruku. Ka pahaili walungu na patadoku jalada. Dangu ka ta parhaya ba iyaya ka na pawuku nei Mauri na pakerida, abidi na pawuku da duta taura. Nonamu oli dadi buha, abidi ba mu jauli ba mu habayang. Dangu ka mu kolinya na moruku pa lupang, napa ba ami balinya i Mauri. Na rijung da duta iyaka dika, ka na pamera ta pungi kapulutu, ka ai pangalangu wuana. Iyaya na pawuku nei Mauri. Maika namu ka ta patakanya na tada tau harani waida ta pinu moruku, ta pinu tana yayi. Amin. Oli dadi buha, mai de kata habaya. Mu pamaringu ma pamalala ma na pulu limu ya waigana, ka na piaku lumu Mauri, ba makaya wali ati ma. Dangu ba ma pahalaku ya ta pata moruku ma, haingi ladu haingi ladu. Amin. Tomana tudu oli dadi buha na paraga da duta latna yayi. Abi bula di kamu like, subscribe, dangu kamu bari ya ta oli da, oli ati da. Tarima kahi pa dangu, Mauri Yehu na tulu da duta bersama YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Shalom.